That's the end of the game with your final score, St. Andrew's 14 and Lake Highland Prep 8. Fans are reminded to please stay off the field.